ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓚꓵ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓜꓶꓻ ꓟꓴ ꓜꓶꓻ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓚꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓳ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓽ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓢ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓪꓴꓽ ꓐꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓛꓳ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓥꓪ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓶꓸ ꓓꓴꓽ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓳ꓾ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓾ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓮꓽ ꓠꓬꓸ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓰ꓾ ꓝꓮꓲ ꓚꓬꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲꓽ ꓛꓲ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓲ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓠꓬꓸ ꓙꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓲ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓲ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓙꓳˍ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓢꓲ꓾ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓳ꓾ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓛꓵꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ ꓟ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓦ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 14 ꓝꓲꓸ꓾ 15 ꓝꓲꓸ꓾ 16 ꓝꓲꓸ꓾ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓜꓴˍ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓾ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓜꓴˍ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓜꓴˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓪˍ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓴ ꓔ ꓐꓷˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓜꓴˍ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓷˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓡ ꓞꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ꓾ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓧꓪꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ꓾ ꓝꓮꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙ ꓚꓬꓴˍ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓬꓰ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓳ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓣꓳꓽ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓜꓻ ꓐꓶ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓠꓬ ꓣꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓯ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓲꓽ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓬꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓰꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓜꓻ ꓐꓶ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓠꓬ ꓣꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓢ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓒꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓖꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐꓷ꓿ ꓢ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓛꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰˍ ꓟꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿